ບັດນີ້ເຮົາຊິມາລອງສ້າງສາລະບານໂອໂຕ້ເນາະ ບັດນີ້ເນາະ. ອັນທີໜຶ່ງ ເລີ່ມສ້າງສາລະບານແລ້ວເນາະ, ຈະສ້າງຢູ່ໃນເນື້ອໃນກໍໄດ້ ຫຼືຈະສ້າງຢູ່ນອກກໍໄດ້ເນາະ. ຕົວນີ້ເນາະ ເປັນສອງໄຟລ໌ອອກມາກໍໄດ້. ຖ້າຢາກງ່າຍກໍລັນມັນລົງໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ, ມັນຈຶ່ງງ່າຍຕໍ່ການເຮັດສະໄລໂອໂຕ້ເນາະ, ມັນຈຶ່ງງ່າຍ. ອັນນີ້ກໍຫຍໍ້ເຂົ້າມາເນາະ, ບົດຮຽນ ຫຍໍ້ໜ້ອຍໆກໍໄດ້ ເພື່ອໃຫ້ມັນງ່າຍເນາະ. ໂອເຄ ປະມານນີ້. ໂອເຄເນາະ, ທຳອິດແມ່ນເຂົ້າມາທີ່ Reference ເນາະ, Reference ແລ້ວມາເລືອກ Table of Content ແລ້ວມາເລືອກເອົາໂຕສຸດລຸ່ມນີ້ເນາະ, ເລືອກໂຕສຸດລຸ່ມ. ໃນນັ້ນມັນຈະມີຢູ່ສາມ Header ເນາະ, Header 1 Header 2 Header 3, 3 ກັບ 4 ໃສ່ນຳກັນໄດ້ເນາະ, 3 ກັບ 4 ໜ້າຊິບໍ່ມີບັນຫາ. ທຳອິດ ອັນນີ້ເຮົາຈະໃສ່ເປັນໜ້າທີເນາະ, ໜ້າທີ ຊິດຂວາເນາະ, ຊິດຂວາ Ctrl L Ctrl R ກໍໄດ້. ປ່ຽນຟອນ ເປັນສາລະບັນ OT ຂະໜາດ 12. ໂອເຄ ຄລິກເຂົ້າທາງໜ້າມັນ Enter ລົງມາບາດໜຶ່ງ, ຄລິກໃສ່ເທິງນີ້ ພິມສາລະບານ Ctrl E ເຄິ່ງກາງ Select ຫຼືວ່າ Ctrl A ທັງໝົດກໍໄດ້. ປ່ຽນຟອນ ເປັນສາລະບັນ OT ອັນນີ້ປ່ຽນສີກໍໄດ້. ຂະໜາດເທົ່າໃດ? 16 ໜ້າຈະເປັນ 14 ເນາະ, ໃສ່ 14, 14 ຫຼື 16 ເອົາທີ່ຖະໜັດເນາະ. ຫຼັງຈາກໄດ້ແລ້ວ ເພີ່ມຂຶ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໂອເຄ ບົດທີເນາະ, ອັນນີ້ເປັນ Header 1 ໃສ່ພາກທີກໍໄດ້ ບົດທີກໍໄດ້ເນາະ. ຕົວນີ້ເນາະ ເຮົາກໍ Copy ບົດທີ 1 ລົງມາໃສ່ເລີຍເນາະ, Copy ຕົວນີ້ມາວາງໃສ່ນີ້, ຄລິກເຂົ້າແລ້ວກໍວາງເລີຍເນາະ, Paste ນີ້ ມັນຊິເປັນບົດທີ 1 ໃຫ້. Select ປັບຂໍ້ຄວາມໃສ່ 12 ກໍໄດ້ເນາະ. ໄດ້ແລ້ວ ບົດທີ 1 ໜ້າມັນຊິປັບໄປນຳເລີຍກໍໄດ້ເນາະ, ຄືແບບນີ້. ຄັນ 16 ກໍພິມ 16 ໄປເລີຍກໍໄດ້. ໜຶ່ງໂຣແມງ ເຮົາກໍ Copy ຕົວນີ້ ໜຶ່ງໂຣແມງ ໜຶ່ງໂຣແມງ ຄລິກໃສ່ນີ້, ຄລິກໃສ່ແລ້ວກໍວາງເລີຍເນາະ, Paste. ເລກມັນເຮົາໃສ່ນຳຫຼັງກໍໄດ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງ, ເຮົາຈະໃສ່ໄປເລີຍກໍໄດ້ ປັບໄປເລີຍກໍໄດ້ ໃຫ້ມັນແລ້ວເລີຍເນາະ ເນາະ. ໜຶ່ງໂຣແມງທາງໜ້າລຶບອອກກ່ອນ ບໍ່ທັນໃສ່, ຕັດຖິ້ມກ່ອນ. ອັນນີ້ເອົາອອກເລີຍກໍໄດ້ ເພາະວ່າເຮົາມີຢູ່ເທິງລະສາມອັນລະ, ຕົວນີ້ບໍ່ໄດ້ໃສ່ລະ. ອາດຈະໃສ່ແຕ່ສາມໂຕນີ້ Heading 1 2 3 ກໍພໍລະເນາະ. ບັດນີ້ ໜຶ່ງຈ້ຳໜຶ່ງເນາະ, ອັນນີ້ ໜຶ່ງຈ້ຳໜຶ່ງ ເຮົາກໍມາໃສ່ເປັນ Heading 3 ຕົວນີ້ກໍໄດ້. ຄລິກໃສ່ນີ້ ວາງ Paste ເນາະ, ຂະໜາດໃສ່ສ່ຳກັນເນາະ 12 ເນາະ, ໄດ້ແບບນີ້ລະ. ອັນນີ້ເປັນໜຶ່ງໂຣແມງເນາະ, ກົດຍະຫວ່າງເຂົ້າບາດໜຶ່ງກ່ອນກໍໄດ້ເນາະ. ເຮົາຈະກົດເຂົ້າ ຍະຫວ່າງເຂົ້າບາດໜຶ່ງເນາະ, ກົດປຶບເຂົ້າບາດໜຶ່ງ, ຫຼັງຈາກນັ້ນຕີລູກສອນມາທາງຊ້າຍໜ້ອຍໜຶ່ງ, ພິມໜຶ່ງໂຣແມງເພື່ອບໍ່ໃຫ້ມັນເປັນໂອໂຕ້ເນາະ, ພິມໜຶ່ງໂຣແມງເຂົ້າໄປເນາະ, ແບບນີ້ມັນຈະບໍ່ເປັນໂອໂຕ້ເນາະ. Select ຈັ່ງມາປ່ຽນເປັນ Times New Roman ເນາະ. ອັນນີ້ຄືກັນ ກົດປຸ່ມຍະຫວ່າງເຂົ້າບາດໜຶ່ງ, ຫຼັງຈາກນັ້ນຕີລູກສອນມາທາງຊ້າຍບາດໜຶ່ງ, ພິມໜຶ່ງຈ້ຳໜຶ່ງ ເພື່ອຫຼີກລ່ຽງບໍ່ໃຫ້ມັນເປັນໂອໂຕ້ເນາະ, ເຮົາຈະກົດປຸ່ມຍະຫວ່າງເຂົ້າບາດໜຶ່ງ. ໂອເຄ ຫຼັງຈາກໄດ້ແລ້ວ ຕໍ່ມາກໍເປັນໜຶ່ງຈ້ຳສອງເນາະ, ໜຶ່ງຈ້ຳສອງ ເຮົາກໍຮູ້ແລ້ວ Copy ສະເພາະ Heading 3 ເນາະ, ກົດ Ctrl C, ຫຼັງຈາກນັ້ນກົດ Ctrl V ວາງ Paste ແລ້ວກໍມາປ່ຽນຢູ່ນີ້ ໜຶ່ງຈ້ຳສອງ ບາດນີ້ເນາະ, Copy ມາໃສ່ແບບນີ້ເນາະ, ກົດ Ctrl C ຄລິກໃສ່ນີ້ Select ອັນນີ້ Ctrl V ວາງ Paste ເຂົ້າໄປເນາະ, ນີ້ໄດ້ແລ້ວ. ຫຼັງຈາກໄດ້ແລ້ວ ຕໍ່ມາແມ່ນໜຶ່ງຈ້ຳສາມ ເຮົາກະ Copy ຕົວນີ້ອີກ ສະເພາະ Heading 3 Paste ໜຶ່ງຈ້ຳສາມ ປ່ຽນເຂົ້າໄປ Copy ໜຶ່ງຈ້ຳສາມ ເຂົ້າມາເນາະ ແບບນີ້, ກົດ Ctrl C ຄລິກ Select ນີ້ Ctrl V Paste ເນາະ, ໄດ້ລະ. ບັດນີ້ຖ້າມີສອງໂຣແມງເນາະ ແບບນີ້ ເຮົາກະ Copy ສະເພາະຕົວນີ້ເນາະ Ctrl C ແລ້ວກະວາງ Paste ເນາະ, ນີ້ສັງເກດຈະຊື່ໃຫ້ເລີຍເນາະ. ອັນນີ້ເປັນສອງໂຣແມງ, ຄລິກເຂົ້າຫຼັງນີ້ ເພີ່ມເຂົ້າໄປ ໂຣແມງ ໜຶ່ງ ສອງ ເຂົ້າໄປຕື່ມ. ຫຼັງຈາກນັ້ນ ກັອບປີ້ໂຣແມງເນາະ. ໂອເຄ ຊີເລັກຂໍ້ຄວາມ ແລ້ວກໍວາງປ່ຽນແທນເນາະ 12 ເນາະ ແບບນີ້. ໂອເຄ ໄດ້ລະ ສອງໂຣແມງ 2.1 ເຮົາກໍກັອບປີ້ສ່ວນໂຕນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ໂຕໃດກໍໄດ້ ກັອບໂຕໃດກໍໄດ້ ຢູ່ໃນນີ້ ຊິກັອບໂຕນີ້ ວາງເພສເນາະ ປ່ຽນເຂົ້າເປັນ 2.1 ນີ້. ຫຼັງຈາກນັ້ນກັອບປີ້ໂຕນີ້ເຂົ້າມາໃສ່ ກັອບປີ້ໂຕນີ້ເຂົ້າມາໃສ່ 2.1 ວາງເພສເນາະ ນີ້ ຮຽບຮ້ອຍ. ຖ້າເຮົາຢາກໃສ່ເລກໜ້າກໍໃສ່ໄວ້ເລີຍກໍໄດ້ ສົມມຸດໂຕນີ້ 19 ເຮົາກໍວາງ 19 ໄວ້ເລີຍເນາະ ແບບນີ້ໄປເລີຍກໍໄດ້. ນີ້ ຄັນໂຕຍ່ອຍ ເຮົາສາມາດກັອບປີ້ໂຕນີ້ມາກໍໄດ້ເນາະ ສົມມຸດມັນມີ 2.1.1 ອີກ ເຮົາກໍກັອບປີ້ໂຕນີ້ ແລ້ວກໍວາງເພສເນາະ. ໂຕນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ເປັນໂໝດໂອໂຕ້ ສາມາດຫຍັບເຂົ້າໄດ້ ກົດປຸ່ມຍະວາງເຂົ້າມາໄດ້ເນາະ ຢູ່ປະມານນີ້ 2.1.1 ແບບນີ້ກໍໄດ້. ໂຕນ້ອຍຈະສາມາດໃສ່ໂຕນີ້ໄດ້ຄືກັນເນາະ ຢູ່ໃນຂອງໂຕນີ້ ເຮົາຈະກັອບປີ້ໂຕນີ້ເຂົ້າມາອີກບາດໜຶ່ງ. ຫຼັງຈາກນັ້ນຄລິກ ວາງເລີຍໄດ້ເນາະ ວາງນີ້ແທນໄດ້ ນີ້ 2.1.1 ຢູ່ພີ້ເນາະ ລົງຂ້າມ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ຄັນຍັງມີອີກ 2.1.2 ເຮົາກໍກັອບປີ້ໂຕນີ້ ເພສ ວາງ ປ່ຽນໃສ່ 2.2 ສົມມຸດໂຕນີ້ ໂຕນີ້ເຮົາກໍມາວາງປ່ຽນໃສ່ໃນນີ້ ເພສ ວາງເນາະ ນີ້ໄດ້ລະ ຮຽບຮ້ອຍ. ໜ້າທີເທົ່າໃດເຮົາກໍໃສ່ເຕີມໄປເລີຍກໍໄດ້ເນາະ 19 19 ນີ້. ຖ້າເປັນບົດທີ 2 ສົມມຸດ ບົດນີ້ໝົດລະ ເລີ່ມບົດທີ 2 ເຮົາກໍກັອບປີ້ບົດທີເນາະ ບົດທີໃຫ້ກັອບປີ້ບົດທີເນາະ ນີ້ ກໍປ່ຽນບົດທີ 2 ໄປເລີຍກໍໄດ້. ມາເບິ່ງບົດທີ 2 ນີ້ ເຮົາກໍກັອບປີ້ໂຕນີ້ເຂົ້າມາແທນເລີຍເນາະ ກັອບປີ້ ເຊດ ຄອນໂທຣນວີ ເພສ ລົງມາເນາະ ກົດລົບຂຶ້ນບາດໜຶ່ງ. ໂອເຄ ປ່ຽນຂະໜາດກ່ອນ ດຽວຂະໜາດມັນປ່ຽນເນາະ ວ່າເອົາມາຢູ່ໃນຫັ້ນ ຖືກລະ. ໂອເຄ 12 ເນາະ ໃສ່ຕົວເຂັ້ມໜ້ອຍໜຶ່ງກໍໄດ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ນີ້ ມັນຢູ່ໜ້າທີເທົ່າໃດ 23 ປ່ຽນໄປເລີຍກໍໄດ້ເນາະ ແບບນີ້ ສາມາດປັບໄປເລີຍກໍໄດ້. ບາດນີ້ສ່ວນໂຣແມງເນາະ ກັອບຂອງໂຣແມງ ໂຣແມງ ໜຶ່ງ ເນາະ ເຮົາກໍກົດຄອນໂທຣນຊີ ກັອບປີ້ ວາງເພສ ຄືລົບອອກກໍໄດ້ ໂຣແມງ ໜຶ່ງ ແລ້ວກໍມາກັອບປີ້ໂຕນີ້ CPU ອິນເທວ ວາງເພສເນາະ ນີ້ ຮຽບຮ້ອຍລະ ໄດ້ລະ. ຄັນມີ 2.1 ເນາະ ຫຼືວ່າໜຶ່ງນ້ອຍແບບນີ້ ເຮົາກໍກັອບປີ້ສະເພາະອັນນະ ແບບນີ້ ກໍຊິເປັນແບບນີ້ ໜຶ່ງນ້ອຍ ກົດຄອນໂທຣນຊີ ກັອບປີ້ຢູ່ພີ້ກໍໄດ້ເນາະ. ໜຶ່ງແມ່ນຫຍັງ ເຮົາກໍກັອບປີ້ມາໃສ່ໂລດເນາະ ແບບນີ້. ນີ້ ໂຕເຂັ້ມ ໂຕເຂັ້ມ ຊີເລັກ 23 23 ປັບໄປເລີຍກໍໄດ້ເນາະ ສົມມຸດມັນມີຢູ່ໃນນີ້. ອັນນີ້ແມ່ນສ່ວນຂອງການສ້າງສາລະບານໂອໂຕ້ກໍຊິມີປະມານນີ້ນະ ເຮັດເລື້ອຍໆໄປຈົນຄົບຫຼາຍໆບົດເນາະ. ສຳຄັນຈື່ກໍຄືເຮດດິ້ງໜຶ່ງ ເຮດດິ້ງສອງ ເຮດດິ້ງສາມ ຈະມີຢູ່ປະມານນີ້. ສຳຄັນແມ່ນຢ່າໃຫ້ມັນເປັນໂອໂຕ້ເນາະ ຕົວເລກ ຄັນມັນເປັນໂອໂຕ້ແລ້ວ ສົມມຸດວ່າເຮົາພິມກ່ອນເນາະ ໂອ້ ຢາກສ້າງ 1.2 ແບບນີ້ເນາະ ແລ້ວເຮົາກົດຍະວາງເນາະ ມັນມັກເປັນໂອໂຕ້ ເຮົາຈະບໍ່ເຮັດແບບນີ້. ຖ້າເຮົາຈະສ້າງແມ່ນໃຫ້ເຮົາກົດປຸ່ມຍະວາງໄປບາດໜຶ່ງ ຫຼັງຈາກນັ້ນຕີລູກສອນກັບມາທາງຊ້າຍໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ມັນຈະເປັນແບບນີ້ ແລ້ວກໍພິມໂລດ 1.2 ກໍໄດ້ເນາະ 1.2 ແບບນີ້ກໍໄດ້ 1.2 ແລ້ວຕີລູກສອນກັບມາບາດໜຶ່ງເນາະ ທາງຂວາ ແລ້ວມັນຊິເປັນວາງຢູ່ໃນນີ້ ມັນຊິບໍ່ມັກເປັນໂອໂຕ້ເນາະ. ກໍລະນີນີ້ເນາະ ຖ້າເຮົາຢາກສ້າງ ເວລາເຮົາຢາກພິມຄືນເນາະ ນີ້ ຕົວນີ້ເນາະ ຄັນມັນເປັນໂອໂຕ້ແລ້ວ ມັນຊິມັກມີບັນຫາເນາະ ໃນການເຊື່ອມ ເຮົາຕັດບໍ່ໃຫ້ມັນເປັນໂອໂຕ້. ຂໍ້ຄວາມນີ້ເຮົາສາມາດພິມເພີ່ມໄດ້ເນາະ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ມັນຈະບໍ່ມີບັນຫາຕໍ່ກັບອັນນະ ໄມ້ຈ້ຳ ຂີດເສັ້ນເນາະ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ກໍຊິມີຢູ່ປະມານນີ້ເນາະ ສຳລັບການສ້າງສາລະບານໂອໂຕ້. ສຳຄັນກໍຄືແຕ່ປ່ຽນເລກໜ້າເນາະ ເຮົາກໍຈະຈື່ ວ່າເຮົາເຄື່ອນຢູ່ບ່ອນໃດ ເຮົາກໍມາປັບເລກໜ້າໜ້ອຍໜຶ່ງຄືນເນາະ ບໍ່ມີບັນຫາຫຍັງດອກເນາະ ເລກໜ້າກໍຊິບໍ່ມີບັນຫາ ເດືອນ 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 ໃສ່ແລ້ວກໍມາພິມໃສ່ເນາະ ບໍ່ຍາກ. ເນື້ອໃນຫົວຂໍ້ໃດເຮົາປ່ຽນ ເຮົາກໍມາພິມໃສ່ນີ້ ແລ້ວກໍແລ້ວເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນວິທີນີ້ມັນຈະງ່າຍຕໍ່ການແກ້ໄຂບັນຫາ.